Apaa! Yay! Tassa ullumikkut tallimanngorninngoqqikatappoq. Ilaa Noah? Ilaa ullut sukkagaangamik. Taamaattoq nalunngilarsi, ilaa Noah, marluulluta uagut qilanaartarpugut tallimanngorninngornissaanut. Sooq? Ilanngutassiisaramik meeqqat. Ilaa, yay! Taava tassa kisianni kingullermik eqqaamavarsi, Nikolina naammassinngivipparput. Taava immaqa eqqarsarpusi, sumummaa killippa Nikolina. Tassa imaakkamimaa, aneerpoq ilaa kummitaarnikuulluni isitakkami masattuinnanngorluni angerlarami. Kissasserpoq, kissasserpoq. Taava kissattorlu kasuttortoqarami kammalaataa aamma aneeqatiseralugu. Ilaa. Taava aneerniasaarlutimmaa meeqqat qinngasaaralutik aamma kuisimagamikkit. Taava kamaassuataarlutik kammalaatinilu isertut. Taava anaana, Nikolina anaanaa: Rolig, rolig, ataasiakkaarlusi, tusaasinnaanngilassi, paasisinnaanngilassi. Ilaa. Taava tassunga killippugut. Immaqa aallartivitsinnata tavlemut aasit allalaarniartigu ullumikkut qassinngornerunersoq. Ilaa Noah? Taali. Ullumikkut immaqa tungujortoq. Ilaa. Tassa ullumikkut novembarip. Novembarip qulingiluaat. Novembarip niani. Niani. 2018. Kikkummita ullumikkut inuuissiorpat? Oj, inuuissiortut tamaasa Noahlu marluulluta pilluaqquagut. Taali, neriuppugut nuannisakutsoorumaartusi ilaquttasilu kammalaatisilu. Ilaa. Taali. Tassa immaqa aallartilluinnarutta Nikolina naammassiniassavarput ilaa. Nikolina kummitaava masakkusuppat? Taava eqqaamallugu tassa ullumikkut naammassiniartussaavarput Nikolina. Noah, tusarnaarluarniarit. Ilaa. Godt, tassa eqqaavara aneerniasaarlutik aamma tassa qinngasaartittunngooq. Qinngasaaritukkut Noah tusarnaarit ilaa. Qanormigooq? Taava tassa immaqa paasilaarneruniassavarput ima naggaseratsigu. Taava paarlakaallutik oqaluttualerput. Sofiakkunnukarsimapput eqqaanilu pinnguartarfimmi pinngualerlutik. Taava meeqqat inissiat ilaanni qullerpaami najugallit qaaqqusimavaat. Mamakujunnik perusuppisi? Meeqqat aperisimapput. Qujan, nivissat suaarput. Taava tassunga killippugut. Taava nivissat taakku inissiaminngaanneersut. Taavami atitsinnut piiaritsi mamakujuit akorniassavasi. Meeqqat igalaamiik qullerpaamiik suaarput. Nikolinakkut naalallutik igalaap ataanut pimmata meeqqat mamakujuttunik aallerlutik tarrissimapput. Tassanngaannaq puussiat marluk imermik ulikkaartut niviarsiaqqat niaquisigut eqqorsimavaat. Aj, Noah, ilaa naalanngit taakku meeqqat, uffa taamaaqqusaanngitsut. Altså. Nå, Nikolinakkut masaqalutik nilliasut meeqqat igalaamiit illaatigisimavaat. Uha, taamaaqqusaanngillat. Taava Nikolina: Meerapalaat. Nikolina Sofialu akillutik nilliasimapput. Oqaluttuarlutik naammassigamik Nikolina qatimaluppoq. Uuminnaat. Ilaa qanorlumi Noah uuminnaat. Altså. Anaana anersaaruluppoq. Allarutinillu aallerluni. Nujaat allarterpai oqarlunilu meeqqat ilaat assut qinngasaariumatunerarlugit. Tassa paasivarsi ilissi taakkunatulli qaqugumulluunniit iliussannginnassi. Qanormi ajortigisoq paasereerparsi? Anaana oqaqqissaarivoq. Uagummi sunngilagulluunniit, nivissat oqarput. Ajunngilarmi, anaana eqqarsarpoq: Maannakkut oqaluuserigaluaraanni iluaqutaajunnanngilaq. Nutsatik paneriartortillugit niviarsiaqqat qiimmakkiartoqqilerput. Juhuu, nikollunga kujoriarlutik, qiimmallutik. Taali, qujanassusia. Taava, anaana, aneeqqissinnaavugut? Nikolina aperivoq. Nikolina, immerinerit ullumi naammaginngiliuk? Anaanap oqarfigaa. Ii. Ilumut, Nikolina eqqarsarpalulluni akivoq. Taava anaanap nivissat aperai qalarlaanik poorlutorusunnginnersut. Jaa! Assatik qulerarlugit nillerput immaqa: Jaa! Poorlutorusullutik. Aa, qanormi nuan, ilaa Noah. Taava. Pugutaq poorlunik ulikkaartoq tigullugu Nikolinakkut inaanut iserput paapinik inuusarniarlutik. Ai, uanga Noah paapersuataartarnikuuvunga aamma meeraagallarama. Taava anaanap tusaasinnaavai pinnguarluaqisut, sivitsunngitsoq Kristina aamma iserpoq. Uluai sinngortuinnaapput, ullormi naallugu aneersimavoq. Kammalaatini pinnguaqatigalugit. Anaananilu poorlutoqatigileramik aperivoq: Nikkuliina ullumi sumiikkami? Taava anaanap susoqarsimaneranik oqaluttuutilerpaa. Tissinaruttormat nipituumik illaqattaarput, kisianni nipituallaarnaveersaarlutik. Immaqa imatut. Ila. Kristine poorlutuutigaluni oqarpoq: Ilumummi Nikkuliina. Taava marluullutik illakusupput. Immaqa imaallutik Noah. Ila, Nikkuliina nangiteqattaaginnaavittoq. Altså. Nå. Taavagoorsuppata. Unnukkut Kristina uffalermat Nikkuliinap anaanani TV-mi isiginnaartoq ornippaa isussullunilu: Kristina salloqittarniarpara. Oj. Eqqaanut innarlunga sinittuusaassaanga. Anaanap Nikkuliina akuersaarpaa. Nikkuliina anaanami uppataanut innarpoq sikornerlunilu uneqqissaarluni. Sivitsorianngitsoq anaanap paasilerpaa sinilersimasoq. Anaana tissitsangaarami illalerpoq, kisianni nipikitsunnguamik Nikkuliina iterteqinagamiuk. Kristine uffareerluni anillakkami aperivoq: Nikkuliina sinippaa? Taava anaanap oqaluttuuppaa Nikkuliinap sinittuusaarniasaarluni sinilertorsimasoq. Salloqittaaniaruttorluni Nikkuliina siniliinnartorluni, Noah. Taava ulloq taanna aappassaa Nikkuliina illaatigilerpaat. Inuttaatali tupaatiginngilai. Innarnialeramik anaanap Nikkuliina itersarpaa, kissumiassallugu oqimaappallaaqimmat. Nikkuliina, iterniarit. Anaana itersaavoq. Kristinaluunniit salloqittanngitsoorpat? Ilumut, nipikitsumik oqarpallappoq. Ilinnut salloqittarunarputit, anaana oqarpoq. Nikkuliina siniffimmini qipimmut poortukkami qanoq oqarnersoq paasinanngilaq. Noah, kiisami Nikkuliina naammasseqarput. Oj, ilaa nuanneraluaq. Taali, neriuppunga, Noahlu marluulluta neriuppugut nuannarisimassagissi Nikkuliina. Taali. Taava ilaa, tassaana kingullermimma soorlu Nina ilagivara pinngortitaleriffimmukarluta paasisassarsioriartorpugut. Ilaa, tassa Nina suliffimmi misiliartorluni Sisimiuninngaanniit Nuummukarami KNR-imi suliartorluni sapaatip akunnerit marluk. Taava massakkut kammalaataa aamma Sisimiormioqataata aamma suliffimmi misiliisoq peqatigilaassavarput, tassa nalunngiliuk massakkut sumut killilernersugut. Meeqqat ilanngutassiilerput. Juhuu, ilaa nuannarisarput Noah taanna. Immaqa aallartinnginitsinni ikiulaarniassavaanga Aviaajami ateqarpoq. Aviaaja qaala, qaniarit ikiorniassavarma? Qaniarit? Taava, ilaa. Usi, o, puigortoorakku pappiarannguit ilanngutassakka. Aviaaja utaqqiisaa maaniilaarniarit, ilaa. Noahluunniit oqaluuterujorusukkukku. Imaluunniit meeqqat ilassilaarlugit imminut ilisaritillutit. Ilaa. Meeqqat aggeqqiliippunga. Hej, uanga Aviaajami ateqarpunga, 15-inillu ukioqarlunga, Sisimiuninngaanneerpunga. Sisimiuni kammalaateqartorujussuuvunga, nuannaartartuuvunga. Timersortarpunga, taekwondoortarpunga sisorartarlungalu. Qitittarpunga suli aamma. Aviaaja, nalunngeqqinnarpara qitittartutit. Immaqa takutilaartuukku meeqqanut sunaana taanna qitittariaasit. Qitittariaasit assigiinngitsumik sisamaat, pingasuut. Pingasut. Qaa, takutilaarniakkit? Qaa, torraatigisut. Fortnite-iminngaanniit. Taanna Fortnite, ilaa nalunngilarsi spilleq. Aviaaja pajuk. Aamma ma. Taava ma. Aana. Ai, ilikkarusuttagara taanna. Aamma. Taanna ma floss dancer, ilaa. Ja. Ilaa Aviaaja pajuk. Torrak. Takuuk Aviaaja. Tallimanngornerit tamaasa meeqqat ilanngutassiisaramik. Assigiinngitsuninngaanniit, nunaqarfinninngaanniit, illoqarfinninngaanniillu. Taava ikiulaassavarma ullumikkut atualaarlutit. Ilaa. Taava aana siulleq, tassa mailitsinnut, ilaa, Facebookeqaratta, Facebookikkut nassiusserrattaramik. Taava ilaannikkut tamarmik Facebookeqartariaqannginnami aamma mailitsinnut allattaramik. Taava aana maileq siulleq pissarsiarinikuusarput. Aa, takuuk aana massakkut assinga nuivoq. Oj, inneqqunnaaq. Atualaarniaruk kinaanersoq, aana allaqqavoq. Aa, ikiussavakkit. Aana. Haluukkut. Uanga Ivaanamik ateqarpunga. Upernavimminngaanneerpunga. Tallimanik ukioqarpunga. Meeqqerivertarpunga aneertarpugut. Aasamut atualertussaavunga. Massakkullu atuarfimmut pulaartarpunga. Nuannarivara meeraqatikka, ajunngikkisi. Oj, takkuuk Noah, aanaarakkasik. Haa? Inneqqunnaaq, ilaa. Imaallaat aamma uagut Ivaana takulaarparput, aamma Ivaana meeqqat imaallaat aamma sineriamminngaanneersut takuaatsit. Taali. Torrassuaq aamma aana. Oj, assinga nuivoq. Oj, takkuuk, sassuma arnaa. Aa, sassuma arnaaniittoq, kinannguaruna niviarsiara taanna. Allassimavoq. Hej Junior Wowow. Uanga Najannguamik ateqarpunga, Najannguaq Jensen. Arfineq-marlunnik ukioqarlunga. Kullorsuarminngaanneerpunga, kisiannili maanga Nuummiippugut, anaana ilinniartoq ilagigakku. Nuuk nuanneqaaq, angutitsiaq takoriarakku, aamma uanga aamma allakkusulerama. Ajunnginniarisi, inussiarnersumik Najannguaq. Oj, aa, takkuuk Noah, aanakasik. Oj, inneqqunnaaq. Ilaa Aviaaja, inneqqunnaaq. Assut. Tassa taakku mailitsinninngaanniit nassiussisimasut. Aamma allanik sisamanik peqarpugut ilanngutassiisussat. Oj, kikkummita ilaa. Tassa allattuilaarnikuuvunga piareersaalaarlunga. Kikkut aamma ilanngutassiinersut. Qujanartumik ilaa imaakkami. Nuannarigassiuk, Sikkernerup Noahllu silarsuaat nassiussisorparpassuanngornikuugamik. Imaannalaarluni. Assa amerlat taqqu imaalluta Noahlu, tipaatsulluta nuannaarsuataarluta. Takuneqarsinnaagami silarsuarput nuannarineqartoq. Ja. Taava tassa massakkut kinatoq aana naanguna. Ullutsinni ajornaqaaq ilaannikkut, amerlanermut massakkut taava ujarlersuataaqqaartussaagama. Taava aana asseerannguaq nuivoq. Kikkunuku taakku? Uanga ateqarpunga Inequ 4 år. Nukanga ateqarpoq Asatoorti 1 år. Weekendimi sinerujuttarpugut tutilluta. Erinarsorneq nuannaraarput pinnguartarlutalu. Ullut tamaasa meeqqerivimmukanngilaat taava meeqqanut isiginnaartarparput. Inussiarnersumik Inequkkut Asatoortilu. Oj, takkuuk Noah. Haakasit. Oj, qatanngutigiaqqat. Inequnaq ilaa. Tullut. Taali qujanarsuaq aamma ilissi nassiussassinni ilaa Aviaaja inequnaq. Assut inequnartorujussuuvoq. Sooq Hello Kitty-orpasitta una. Ilaa. Nå, taava aamma. Naanngooq, ujarlilaariarlunga, piareersarnikuugatsigit tassa nassiussisunnguit tamaasa, ataasiakkaat tulleriiaarlugit tigusarpagut eqqaamallugu meerannguit nassiussinikuugamik minitaanaviannginnassi. Tamassi angumeriumaarpassi. Ilaa. Taava, massakkut. Aanakasik, aa, takkuuk niviarsiarannguaq aamma aana assinga nuivoq. Oj, kinaarannguaq. Taava. Hej Sikkerneq Noahlu. Uanga ateqarpunga Erika Lynge Petersen. Aamma Sikkernermik ateqarpunga. Oj, ateera Noah. Nå. Tallimanik ukioqarpunga, juulliaqqami arfinilinnik ukioqalissuunga. Upernavimminngaanneerpunga, aamma uanga aalisagaaraateqarpunga arfineq-marluk. Noah, aammagooq Sikkerneqatiga aalisagaaraateqarpoq. Tusaavit? Ilaa. Torrapajuk, taava qanorooq? Upernavimmi aana første A-mi atuartuuvunga, atuarfimmik soraaraangama klubbertarpunga. Pinnguartarpunga, aneertarpunga, aamma mobilertarpunga. Aallakaatitsigaangassi isiginnaartarpara nuannarinermik. Meeraqatikka tamaasa paajerpakka. Aja inequnaq ilaa. Assut. Kjolelersimagami. Nå, Noah, taakku inequnaq ateera aamma aalisagaaraatilik. Ilaa, torrak. Nå. Aamma massakkut marluk amigaatigilerpagut. Taava, ilaa, takussavarsi. Oj, aana filmeerannguaq. Filmeerannguaq takulaartigu Aviaja. Miilumik ateqarpunga, sisamanik ukioqarpunga, rappertarpunga. Miilu rappertoq. Taama uanga kisimava tarlunga A D D. Qillannguaq. A D D. Qillannguaq. Uanga kisimava tarama uanga, uanga tarianniami takugumaaikkut. Haniasu uanga namminarpisuugama uanga meerallunga kisima. Ilunni naluarami erinarsorparpunga. A D D. Qillannguaq. A D D. Qillannguaq uanga kisima uanga pilerama uanga apuuppoq. Oj, rappertupajuk Miilu 4 år. Rappersuataarluni A D D Qillannguaq. Noah-pajuk ilaa, imaallaat rappertumik takulaarpugut. Miilu qujanarsuaq aamma illit nassiussannut pikkoreqaatit. Nå, naggataaq ullumikkut ilanngutassiisussaq naggataaq. Tadadadang, kinamita ullumikkut. Tassa aana ajornaqaaq. Hov. Aamma aakukkasiit. Nuipput. Ai, inequnnaat. Haluu Sikkerneq Noahlu. Saaramik ateqarpunga. Arfinilinnik ukioqarpunga. Atuartarpunga første klassimi. Atuarneq nuannaraara. Ataasinngorneq marlunngornerlu nuannarineruakka qallunaatoortaratta. Kullorsuarmiuuvunga, qitittarpunga, nuannaraakka Blackpink aamma BTS qitissallugit. Uumannga assileqatigaara ajaannguma ernera inequginerpaavara aqartarpara. Meeqqat tamaasa paajerpakka, meeqqat ajunngikkisi naalattarlusi. Bye. Oj. Ila inequnnat. Aanagu inequginerpaasaa aqartagaagu. Pikkorissusia takunuua aamma aaku. Oj. Taali. Takuuk tassa ullumikkut angumerisinnaasagut taakku ilanngutassiisut. Tallimanngorpat tulliani massakkut nikkulinnit naammassinikuugatsigu amerlanerujumaarput ilanngutassiisut taamaallaat aamma amerlanerit angumerisarumaarpagut. Taali. Naammassinialerpugut Aviaja. Ja, nuanneraluaannassusia. Taava eqqaamallugu tassa ila ilanngutassiiniaraangassi aana tuk, nuivoq, likeriarlugu Sikkerneq Noahlu imaluunniit Junior WOWOW. Tassa Facebookitsinni tassunga iseriarlusi nassiussisinnaavusi assinnguamik imaluunniit filmeerannguamik. Taava Facebookeqanngikkaanni aamma aana wowow@knr.gl. Ila torrak nassiussiniarisi. Noahlu marluulluta aamma meeraqatissi takuniassavaasi kinaanersusi. Taali, nå, naammassinialerpugut. Ajunngitsukkuluusaasa eqqaamallugu unnugu nerilluassagassi. Ila, nerereerussilu innalerussi kigutigissarluassagassi. Taali, meeqqat paajerniakkit. Bye. Bye bye. Noah meeqqat paajerniakkit. Bye bye.